ইন্না লিল্লাহি ওয়া ইন্না ইলাইহি রাজিউন। একটি দুর্ঘটনায় সারা জীবনের কান্না। দর্শক, আমরা দেখতে পারতাম এই মুহূর্তে শ্রীমঙ্গল 5 নম্বর পুল, একটি ট্রাক খাদে পড়ে উল্টে গেছে। তো আমরা জানতে পারছি, ড্রাইভার সাব আর লগে আরেকজন আছইন, তারা দুনোজনই ইনশাআল্লাহ বাঁচিয়া আছইন, তারার কুনু সমস্যা অইছে না। খাদে পড়ায় অত সমস্যা অইছে না, সাইডে কুনু বাউন্ডারি আছিল, যদি বাউন্ডারিত লাগতো তো হয়তো মারাত্মক দুর্ঘটনা অইতো। তো ট্রাকর মাঝে বালু, এখনকে তারা উদ্ধার করের, এই যে কেরেং আনিয়া তারা উদ্ধার করের, ক্রেন দিয়া। তো দেখো, আসলে ইটা ঘুমর ঘরে আইয়া হয়তো পড়ছে আইয়া। তো দর্শক, ইটা বেশি বেশি করি শেয়ার করবা, আর যারা গাড়ি ঘোড়া চালাইন একটু সতর্ক করি চালাইবা, রাত্রে যারা গাড়ি চালাইন। ইটা আমি জানতে পারছি ভোর 4টা বা 5টার দিকে আইয়া এই গাড়িটা উল্টিয়া পড়ছে খাদো। তো দেখরানি কিভাবে পড়ছে পুরা গাড়ি, আর পিছনর দুই চাক্কা আছে, দুই চাক্কার মনে অয় তো ভাঙ্গি গেছে, আমরা দেখতে পারতাম। ও দেখউক্কা, নিচে ভাঙ্গিয়া রইছে। তো দেখরানি কিলাখান, আমি সামনে যাইরাম। إنا لله وإنا إليه راجعون. আমরা দেখতে পারতাম কেরেঙ্গে ইটারে ইলাইতোও পারের না, কিচ্ছু করতো পারের না। আর ইনো শত শত মানুষ আছইন, দাঁড়াইয়া দেখরা তারা। এটা মর্মান্তিক দুর্ঘটনা। তো যারা গাড়ি ঘোড়া চালাইবা একটু সতর্ক করি চালাইবা। আর রাত্রে যারা অবশ্যই গাড়ি চালাইন, যারা ট্রাক, ডায়না এগুলা চালাইন, আর যারা মানে একটু শেয়ার করি লিবা, তো সবরে দেখার সুযোগ করি দিবা, যাতে এইরকম অ্যাক্সিডেন্ট দেখলে অনেক মানুষ সতর্ক অই যায় যে আমি, অ্যাক্সিডেন্ট দেখলে তারাও তো সতর্ক অয়, তারা ধীরে ধীরে চালায়। তো সবরে কইরাম যে একটু কমেন্ট করি জানাইবা কে কুন জায়গা আপনারা দেখরা, অবশ্যই আমি কমেন্টর রিপ্লাই দিমু। এমডি সুজন আহমদ ভাই, কুন জায়গা ইটা? শ্রীমঙ্গল ভাই, ও 5 নম্বর পুল, শ্রীমঙ্গল 5 নম্বর পুলর সামনে ইটা একটা দুর্ঘটনা অইছে। তো আমরা দেখতে পারতাম, ও দেখউক্কা, গাড়ির তারা চাকার মাঝে বান্ধের কেরেঙ্গর ইয়ে দিয়া। তো আমি সম্পূর্ণ লাইভ দেখাইমু আর কিলা তুলের তারা গাড়িটা, এই দৃশ্যটা আপনারে দেখাইমু। তো সবাই সাথে থাকবা, বেশি বেশি করি কমেন্ট করবা। দেখউক্কা, কিলাখান অ্যাক্সিডেন্ট অইছে। এইটা বালুর গাড়ি, আমি আপনারারে ঘুরিয়া দেখাইরাম। ও দেখউক্কা, একটা চাক্কা খুলিয়া গেছে গিয়া। ও দেখউক্কা, বালু আছিল গাড়ির মাঝে, বালু তারা নামাইছইন। এমডি নুরজাহান ভাই, ড্রাইভার কেমন আছে? ইনশাআল্লাহ ভাই, ড্রাইভার বাঁচিয়া আছইন, ড্রাইভার কুনু সমস্যা অইছে না। গাড়ির এমনে কুনু ক্ষতি অইছে না, আমি দেখতে পারতাম, মানে খালি একটা চাক্কা মনে অয় আলাদা অইছে, এমনে কুনু ধরনর কুনু ক্ষতি অইছে না, গাড়ি ঠিক আছে। আর ড্রাইভার বাঁচিয়া আছইন, ড্রাইভার সমস্যা অইছে না। ড্রাইভারর যে সামনাটা, সামনায় অত কুনু কিচ্ছু অইছে না, আমরা দেখতে পারছি। ইনশাআল্লাহ আমি আইয়া খবরও লইছি। ইন্না লিল্লাহি ওয়া ইন্না ইলাইহি রাজিউন। আসলে ভিডিওটা শেয়ার করি সবরে দেখার সুযোগ করি দিবা আপনারা, যাতে এইরকম দুর্ঘটনা অয় না, আল্লায় করাইতা না সবরে। আর যারা গাড়ি চালাইন, একটু সতর্কভাবে চালাইবা, ইনশাআল্লাহ হয়তো কুনু দুর্ঘটনা অইতো নায়। এমডি শাকিল আহমেদ ভাইয়ে কইরা, কুন জাগা এইটা? শ্রীমঙ্গল ভাই, শ্রীমঙ্গল 5 নম্বর পুলর সামনে। আমরা অখন দেখতে পারতাম, ও দেখউক্কা, কেরেঙ্গে তার দিয়া লাগাইছে। অখন দেখরাম আমরা, ইটা উঠতো পারের নি। আমরা দেখতে পারতাম, ও দেখউক্কা, কেরেং শূন্যর উপরে উঠি যার, কিন্তু গাড়িটা ইলেরও না। তো দর্শক, কমেন্ট করি জানাইবা, এই কেরেঙ্গে গাড়িটা তুলতো পারবো নি না পারতো না, একটু কমেন্ট করি জানাইবা আপনারা। কাদের আহমদ ভাই, কুন জাগা গাড়ি পড়ছে? ইনশাল্লাহ ভাই, ওই যে শ্রীমঙ্গল, পর্যটন নগরী শ্রীমঙ্গল, 5 নম্বর পুল, ইটা 5 নম্বর পুল ধরে। দর্শক, আপনারা কমেন্ট করি জানাইন। তো এমডি শাকিল আহমেদ ভাইয়ে কইরা যে পারবো তুলতো, ইনশাল্লাহ ভাই। আমার তো মনে অর না যে ইটা কিলা, তাইন নিজর গাড়িউ ইটা উঠি যার, মনে হয় আরো বড় কেরেং আনা লাগবো। একটু কমেন্ট করি জানাইবা। বাবুল আহমেদ ভাই, গাড়ির লোড নাকি না খালি? জি না ভাই, ইটা লোড আছিল, বালু আছিল লোড, কিন্তু ইটা লোডটা আনলোড অই গেছে আর কি। বালুটা সরাই লইছইন, বালুটা সরাইয়া আলাদা, ও দেখউক্কা, বালু সরাইয়া আলাদা রাখছইন। তো গাড়ি তো খালি গাড়ি আছে, তারপরে তো উঠের না, অত গাড়ি গেছে, ইনো খাদ তো মানে ডাউন জাগা, যার কারণে ইনো গাড়ি গেছে গাড়িটা। আর কমেন্ট করি জানাইবা কে কুন জায়গা তুমি দেখরা। ও দেখউক্কা। পাক্কা অনেক সময় ধরি তারা চেষ্টা করের কেরেং নিয়া, গাড়িটা তুলতে পারের না। তো দেখি বাকিটা সময় কিতা অয়। আপনারা সাথে থাকইন, আমিও সাথে আছি। আমি সম্পূর্ণ লাইভ দেখাইমু, দেখি কেরেঙ্গে গাড়িটা কিভাবে তুলে। আমরা দেখতে পারতাম কেরেংটা তো যাও ইয়োর, সরির আর ইন্তনে অন্য জায়গায় গিয়া মনে হয় আবার বসাইবো তারা। মুজিবুর রহমান ভাই কইরা, এটা কোন জায়গায় পড়ছে? শ্রীমঙ্গল 5 নম্বর পুল ভাই, এটা শ্রীমঙ্গল 5 নম্বর পুল। বালুর গাড়ি এটা ইয়াত পড়ি গেছে রাত্রে, ভোর 4টা 5টার দিকে ওলাখান, বুঝছেন নি? তো যারা গাড়ি ঘোড়া চালাইন একটু সতর্ক করি চালাইবা। আর রাত্রের যারা গাড়ি চালায় এরা তো আরো বেশি সতর্ক করি চালাইতা উচিত। কেনে রাত্রে ঘুমের ঘোরে অত অনেকজনে চালাইন। আর সবচাইতে ভালো হইব দিনো তারা ঘুমাইয়া যদি রাত্রে চালাইন তো এই লগে মাথা ফ্রেশ থাকে। এখন যদি দিনও চালাইন রাত্রেও চালাইন, অনেক মানুষ আছে তারা দিনও চালায় রাত্রেও চালায়, এরকম হয়তো অনেকজনর দুর্ঘটনা ঘটে, বুঝছেন নানি? এমডি সুহান আহমেদ, কোন জায়গায় পড়ছে? এমডি সুহান আহমেদ, ধন্যবাদ কমেন্ট করার লাগি। আর এটা পড়ছে তোমার 5 নম্বর পুল, শ্রীমঙ্গল 5 নম্বর পুল, খালেদ কমিউনিটি সেন্টারর সামনে। সৈয়দ ফয়সল আহমেদ বা ইসলাম, ফয়সল ইসলাম ভাই কইরা, ইয়া আল্লাহ। ধন্যবাদ সবাই কমেন্ট করার লাগি। আর বেশি বেশি করি কমেন্ট করেন। এপি কৌসার আহমেদ ভাইয়ে, কুনানো ভাই এটা? এটা শ্রীমঙ্গল 5 নম্বর পুল ভাই, এটা পড়ছে গাড়িটা, ট্রাক। এটা একটা ট্রাক। ও দেখোকা, গাড়ির নাম্বার হইল গিয়া ঝিনাইদহ নাকিতা, 11-11-44। আমরা দেখতে পারতাম কেরেংটা একটু সরাইছে, তারা অন্য জায়গাত গিয়া আবার বসাইছে, বসার, ও দেখোকা। তো দেখি এখন কিতা হয়। মোহাম্মদ ফারহান আহমদ ভাইয়ে কইরা যে, "ভাই, কেউ কোনো ক্ষতি হইছে নি?" জি না ভাই, ইনশাল্লাহ কোনো ক্ষতি হইছে না কেউরির। ড্রাইভার সাবও বাঁচিয়া আছইন, তাইনর লগেও যেইন আছলা এইনও কিবা বাঁচিয়া আছইন। কোনো সমস্যা হইছে না কেউরির। গাড়িরও বেশি কোনো ক্ষতি হইছে না, জাস্ট একটা চাক্কা দেখছি খালি পাই গেছে। আসলে এই ভিডিওটা, এই লাইভটা করার মানে হইল গিয়া সতর্ক বার্তা, বুঝছেন নানি? এটা তো রাত্রে যারা গাড়ি চালাইন তারা একটু সতর্ক করি চালাইবা আর একটু খেয়ালে চালাইবা, বুঝছেন নানি? কেনে একটি দুর্ঘটনা সারা জীবনের কান্না, দুর্ঘটনা হই গেলে তো একটা লাইফ শেষ। আপনার ফ্যামিলি আছে, ফ্যামিলির এই যে দায়িত্ব আপনার, দায়িত্ব আপনার ফ্যামিলির উপরে। এখন আপনি যদি শেষ হই যাইন, তাইলে আপনার ফ্যামিলি কে দেখে নিব? তো সবাই একটু সতর্ক করি চালাইবা, যাতে আপনার ফ্যামিলি, বাচ্চা কাচ্চার দিকে চিন্তা করিয়া গাড়ি ঘোড়া চালাইবা। দেখবা আল্লায় অত সাহায্য করবা ইনশাল্লাহ। হ্যাঁ, জয়নাল আবেদিন ভাইয়ে কইরা, জায়গাটা জানাবেন। ইনশাল্লাহ ভাই, জায়গা আমি জানাইমু। কমেন্ট করার লাগি আপনারে ধন্যবাদ। আর জায়গার নাম হইল শ্রীমঙ্গল 5 নম্বর পুল, শ্রীমঙ্গল 5 নম্বর পুল। ইকবাল হাসান ভাই, রুয়েল ভাই, কোন জায়গা? এটা শ্রীমঙ্গল 5 নম্বর পুল। ও দেখতে পারতাম আমরা এখন কি গাড়ি উঠের, ইনশাল্লাহ সবাই সাথে থাকবা। আর দেখোকা, ও দেখোকা, আমরা এখন দেখতে পারছি যে গাড়িটা কেরেঙ্গে তুলতে পারছে ইনশাল্লাহ, মাশাল্লাহ। তো ইনশাল্লাহ গাড়িটা তুলি নিলে হয়তো গাড়িটা সেভ হই যিব। আর সবাই দোয়া করবা। ও দেখোকা, আসলে বহুত উপরে উঠি গেছে গাড়িটা, আবার নিচে যার কি, বুঝলাম না। দেখি আমরা কিতা পরিস্থিতি হয় সামনে। তো সবাই কমেন্ট করি জানাইবা কিতা অবস্থা। আর আজকে তো অবরোধ, ইনশাল্লাহ আজকে মনে হয় অবরোধ। তো দেখতে পারতাম রোডো গাড়ি আছে, অনেকগুলা গাড়ি আছে, গাড়ি ঘোড়া চলের। হয়তো যদি বেশি রোডো গাড়ি থাকতো, অনেক জাম লাগি যাইত, কিন্তু রোডো গাড়ি একটু কম থাকায় যার কারণে গাড়িটা জাম লাগের না ইনশাল্লাহ। বাবুল বিশ্বাস ভাই, ধন্যবাদ ভাই আপনারে, আপনারেও ধন্যবাদ ভাই কমেন্ট করার জন্য। তো আপনে কোন জায়গা তনে দেখরা একটু কমেন্ট করি জানাইবা ইনশাল্লাহ ভাই। শুধু তোমার জন্য ভাইয়ে কইরা, কেউ মারা গেছে নি? ইনশাল্লাহ ভাই, কেউ মারা গেছইন না। সব ঠিক আছে, ও ড্রাইভার সাবও ভালা আছইন, কোনো সমস্যা হইছে না। ও দেখোকা, ড্রাইভার সাবর যে সামনা, কোনো ধরনর কোনো ক্ষতি হইছে না, কোনো সমস্যা হইছে না। আমি জানতে পারছি তাইনর কোনো স্পটও পড়ছে না। যাই হোক, আর তাইনর লাগিও দোয়া করবা যাতে নেক্সট টাইম এরকম আর হইতো না। আর যারা গাড়ি চালাইন তারারে একটু সতর্ক করিয়া দেরাম যাতে এরকম দুর্ঘটনার মুখামুখি কেউ যেন পড়ে না, ইনশাল্লাহ আল্লায় ফালাইতা না। আর একটু খেয়াল করি চালাইতা। ওয়াসিম আহমেদ ভাই, মানুষ মারা গেছে নি? জি না ভাই, না, মানুষ মারা গেছইন না, ইনশাল্লাহ কোনো সমস্যা হইছে না। জাস্ট খালি খাদো পড়ছে গাড়িটা, বালুর গাড়ি আছিল, হয়তো সিলেট বা মৌলভীবাজার তনে মনে হয় বালু আনার পথে শ্রীমঙ্গল আইয়া পড়ি গেছইন গাড়ি লইয়া। সৈয়দ শাম শাহির মা হুসাইন, আল্লাহ হেফাজতর মালিক। ধন্যবাদ ভাইরে কমেন্ট করার জন্য। জি অয় ভাই, আল্লাহ হেফাজতর মালিক, আল্লায় রক্ষা করছইন, আল্লায় বাঁচাইছইন। হয়তো তাইনর বাচ্চা কাচ্চার দোয়ায়, বউ বাচ্চার দোয়ায় তাইন বাঁচিয়া আছইন, আল্লাহর দোয়ায়, সবার মায় মুরব্বীর দোয়ায়, সবার দোয়ায় তাইন বাঁচিয়া আছইন। না নাইলে বড় ধরনর দুর্ঘটনা হইলে কিবা তাইনে তুকাইও মিলতো না। ইনশাল্লাহ কোনো ধরনর বড় হইছে না এটা। বাবুল বিশ্বাস ভাই কইরা, বটেশ্বর পীরের মাজার সিলেট। ইনশাল্লাহ ভাই, ধন্যবাদ, সিলেট তনে দেখরা ভাই। তো সবাই কমেন্ট করে। নাজিম আহমেদ ভাইয়ে, গোপালগঞ্জ থেকে, কোন জায়গাত জানাবেন। গোপালগঞ্জ থেকে ধন্যবাদ, গোপালগঞ্জর ভাইরে। আর এটা আমরার শ্রীমঙ্গল পর্যটন নগরী, শ্রীমঙ্গল এলাকায় 5 নম্বর পুল। হয়তো অনেকজনে চিনইন শ্রীমঙ্গল নাম শুনলে। কেনে শ্রীমঙ্গল অনেকটা পর্যটন আছে, যার কারণে সারা বাংলাদেশর মানুষ শ্রীমঙ্গল আসে পর্যটন ঘুরাত। এই কারণে শ্রীমঙ্গলর নাম অনেক পরিচিতি। এর লাগি আমি বারতে বার কই, আমি সিলেটি মাতরাম, হয়তো অনেক সময় আখতা কীরকম আই হয়। যাই হোক, পর্যটন নগরী শ্রীমঙ্গল চিনে মানষে, এর লাগি আমি পর্যটন নগরী কই। এখানে অনেকটা শ্রীমঙ্গল আছে, অনেক দেখা যায় গাঁও শ্রীমঙ্গল আছে, মৌলভীবাজার গেলে দেখা যায় ওদিকে শ্রীমঙ্গল আরেকটা আছে, তে অনেক মানষে ওটাও বুঝিলাইন। সজীব কান্তি দা রায় ভাই কইরা কোন জায়গা? ইটা শ্রীমঙ্গল ভাই, ইটা শ্রীমঙ্গল 5 নম্বর পুল। মোহাম্মদ আজিফার আলী, কোন জায়গা ভাই? এটা শ্রীমঙ্গল 5 নম্বর পুল। সবাই ভিডিওটা দেখবা, আর দেখি আমরা কেরেঙ্গে কিতা অবস্থা, গাড়িটা তুলতো পারে নি। একটু কমেন্ট করি জানাইবা, অউ কেরেঙ্গে গাড়ি কিতা তুলতো পারবো নি না পারতো না, একটু কমেন্ট করি জানাইবা। দেখউক চাই, এমডি ইকবাল হুসাইন ভাই সিলেট থেকে দেখলাম, ধন্যবাদ ইকবাল হুসাইন ভাইকে সিলেট তনে দেখার জন্য আর কমেন্ট করার লাগি। আর সিলেটর অবস্থা কিতা একটু কমেন্ট করি জানাইবা ভাই, আজকে তো মনে হয় অবরোধ। এটা ঘটনা ঘটছে এই সাইডে যেটা হইতাছে। মানুষ তো গাড়ি চলে এই ইন্না লিল্লাহি ওয়া ইন্না ইলাইহি রাজিউন। দেখউক্কা, কিলাখান অ্যাক্সিডেন্টটা অইছে। সবাই ভিডিওটা শেয়ার করিয়া যাইবা। একটি শেয়ারর কারণে আপনারার আশপাশে মানুষ যারা গাড়ি চালাইন, তারা দেখতে পারবো ওই জিনিসটা। তো সবাই শেয়ার করি দিবা ইনশাআল্লাহ। আলিমুদ্দিন ভাইয়ে কইরা ভাই, ড্রাইভার নিচে পড়ছইন নি? জি না ভাই, নিচে পড়ছইন না, ইনশাআল্লাহ। ড্রাইভার বাঁচিয়া আছইন, গাড়ির ভিতরে আছলা। অউ দেখউক্কা, আমরা দেখতা পাররাম আবার কেরেঙ্গে গাড়ি তুলের, ইনশাআল্লাহ। এনো একটা অ্যাম্বুলেন্স আইছে। এমডি আজাদ ভাইয়ে কইরা যে কিছু অইছে নি বা, আমি সিলেট থেকে দেখরাম। আজাদ ভাই, ধন্যবাদ সিলেট থেকে দেখার জন্য। ইনশাআল্লাহ কিছু অইছে না, ড্রাইভাররও কুনু ক্ষতি অইছে না, গাড়িরও তেমন কুনু ক্ষতি অইছে না। ইনশাআল্লাহ আল্লাহর দোয়ায় আল্লায় হেফাজত করছইন তারারে, আল্লায় মায়া করছইন। ইকবাল হাসান ভাই, আলহামদুলিল্লাহ ভালা আছে। এমডি রুবেল মিয়া ভাইয়ে কইরা, এটা কোন জায়গা? এটা শ্রীমঙ্গল পর্যটন নগরী, 5 নম্বর পুলের সামনে ভাই। আমরা দেখতে পাররাম এটা আবার চেষ্টা মানে ব্যর্থ, সম্ভবত অন্য কুনু জাগাত যাইয়া আবার চেষ্টা করবা ইনশাল্লাহ। দেখি আমরা অখন কই যায়। আলিমুদ্দিন ভাই জাকা খাই আল্লাহ না কিতা কইরা। আচ্ছা, যাই হোক, ধন্যবাদ। এমডি দুলাল রাজ ভাই কইরা কোন জায়গা? ইটা শ্রীমঙ্গল ভাই, ইটা শ্রীমঙ্গল 5 নম্বর পুল, অউ দেখউক্কা খালেদ কমিউনিটি সেন্টার। সবাইরে ধন্যবাদ, যারা সিলেটি চ্যানেলের সাথে আছইন, যুক্ত আছইন, যারা সিলেটি চ্যানেলরে মায়া করইন, তাদেরকে আন্তরিকভাবে ধন্যবাদ। আর বিশেষ করি আমাদের প্রবাসী ভাইয়েরা আমরার সিলেটি চ্যানেলরে বেশিরভাগ ফলো করইন। আর সিলেট, মৌলভীবাজার, সুনামগঞ্জ, অউ জায়গার মানষেও বেশিরভাগ ফলো করইন, নবীগঞ্জ থেকেও দেখইন। তো তারারে সবাইরে ধন্যবাদ দেই সিলেটি চ্যানেলের পরিবার থেকে। আমি আবার আমার পরিচয়টা দেই, আমি রুবেল আহমদ। আর শ্রীমঙ্গল একটা মর্মান্তিক দুর্ঘটনা অইছে, অউ দেখউক্কা রাত্রে 5টার দিকে একটি ট্রাক আইয়া খাদো পড়ি গেছে, অউ দেখউক্কা বালুর গাড়ি আছিল, অউ তো সম্ভবত তাইন ঘুমের ঘরো আছলা। তো চকুত মনে হয় সম্ভবত ঘুম লাগি গেছে, এরপরে কিবা আখতা দেখইন যে গাত, এইরকম তো স্বাভাবিক অ্যাক্সিডেন্ট অইয়া অয়, বুঝছইন না নি? তো আমরা দেখতে পারলাম, অউ দেখউক্কা কেরেঙ্গে আবার। রুবেল মিয়া ভাইয়ে ধন্যবাদ, মাঝে মাঝে এত সুন্দর ভিডিও দেওয়ার জন্য, খুব ভালো লাগে ভিডিও। ধন্যবাদ ভাইরে। আর কোন জায়গা তনে দেখরা রুবেল ভাই, একটু কমেন্ট করি জানাইবা। আর জি অয়, ইনশাল্লাহ আমি যিনো যেটা পাই ওটা তুলিয়া ধরি ইনশাল্লাহ। সিলেটি চ্যানেলের সাথে আছি ইনশাল্লাহ, থাকমু, সবসময় পাইবা ইনশাল্লাহ। আমরা নবীগঞ্জ থেকে দেখছি। ধন্যবাদ রুবেল ভাইরে, নবীগঞ্জ থেকে দেখার জন্য। আমাদের নবীগঞ্জেও ভালোবাসার মানুষ আছইন। রুবেল ভাই, সবসময় শেয়ার, লাইক, কমেন্ট করি সাথে থাকবায় ভাই, ধন্যবাদ আপনাকে। আমরা দেখতে পাররাম ট্রাকটা এখন স্বাভাবিকভাবে উঠের। আরিফ ভাইয়ে কইলা সিলেট তনে দেখরাম, ধন্যবাদ আরিফ ভাইরে সিলেট থেকে দেখার জন্য। অউ দেখউক্কা, একটা মর্মান্তিক একটা দুর্ঘটনা। তো এখন ট্রাকটা উদ্ধার অর, একটা ক্রেঙ্গে ট্রাকটা উদ্ধার করের, এটা তুলা অর খাদ তনে। তো সাথে থাকবা সবাই। দীপন বিশ্বাস, এটা কোন জায়গা? এটা শ্রীমঙ্গল 5 নম্বর পুল। এমডি ফারুক ইসলাম হৃদয়, আমি সিলেট থেকে দেখরাম। ধন্যবাদ ফারুক ইসলাম হৃদয় ভাইরে সিলেট থেকে দেখার জন্য। এমডি রাফাত আহমদ ভাই কুমিল্লা তনে দেখরা, ধন্যবাদ রাফাত আহমদ ভাইরে। মোহাম্মদ শফিকুর মিয়া, আমি নবীগঞ্জ থেকে দেখরাম, ধন্যবাদ আরক ভাইরে নবীগঞ্জর পাইলিছি আমরা, ধন্যবাদ মোহাম্মদ শফিকুর মিয়ারে। আর দেখরা একটা ট্রাক অ্যাক্সিডেন্ট অইছে, ও দেখউক্কা ট্রাকটা এখন উঠানি অর খাদ তনে, ও দেখউক্কা বালু আছিল ট্রাকর মাঝে। ইটা রাইত 5টার দিকে, ওই 4টা 5টার দিকে আইয়া খাদো পড়ছে। সবাই বেশি বেশি করি শেয়ার করবা আর অন্যজনরে দেখাইতে দিবা, যাতে ইরকম দুর্ঘটনা অয় না আর তারা ই ভিডিওটা দেখিয়া কেয়ারফুল থাকে। আর মোহাম্মদ শফিকুর মিয়া ময়মনসিংহ শেরপুর শহর থেকে। ধন্যবাদ মোহাম্মদ শফিকুর ভাইরে। এমডি শাকিল আহমেদ ভাই, আমি দুবাই থেকে দেখছি। ধন্যবাদ আমাদের রেমিটেন্স যোদ্ধা শাকিল আহমেদ ভাই, আপনারে অসংখ্য ধন্যবাদ। আমরা বহুত খানে একজন পাইছি আমরার প্রবাসী ভাইরে। তো ভিডিও শেয়ার করিয়া পাশে থাকবা, যাতে এইরকম দুর্ঘটনা অয় না, যাতে সতর্ক বার্তার লাগি লাইভটা করা অইলো। যাতে অন্যজনে দেখতো পারে। এইটা ঘুমের ঘোরে আইয়া অয়তো করছইন কিবা, ইনশাল্লাহ। আর দুবাই কোন জেগা তনে দেখরা একটু শাকিল ভাইয়ে জানাইবা, ইনশাল্লাহ। এমডি জাহাঙ্গীর আলম, আমি আছি। এমডি জাহেদ আহমেদ সিলেট থেকে, ধন্যবাদ জাহেদ আহমেদ ভাইরে। এমডি শাকিল আহমেদ ভাই, ইনশাআল্লাহ। সালমান আহমেদ ভাই, আমি দেখরাম সৌদি আরব থেকে। ধন্যবাদ সালমান আহমেদ ভাইরে, আমাদের রেমিটেন্স যোদ্ধারা। তো অসংখ্য ধন্যবাদ সালমান ভাইরে, শেয়ার করিয়া পাশে থাকবা। অন্যজনরে দেখার সুযোগ করি দিবা। এমডি শাকিল আহমেদ ভাই, আমি মেইন দুবাই থাকি। ইনশাআল্লাহ ভাই, আমিও কদিন পরে দুবাই আইমু, ইনশাআল্লাহ দেখা অইবো। কাউসার আহমেদ ভাই, আমি দুবাই থাকি দেখরাম, ধন্যবাদ কাউসার আহমেদ ভাইরে। ইনশাআল্লাহ দুবাই কোন জেগা তনে দেখরা একটু কমেন্ট করি জানাইবা। লায়েক আহমেদ ভাই সিলেট থাকি দেখরা, সিলেট ঢাকা। ধন্যবাদ লায়েক আহমেদ ভাইরে। আসম আজিদ, গেছে গিয়া। লিপু আহমেদ ওমান থেকে দেখরাম ভাই, ইনশাআল্লাহ। শাকিল আহমেদ ভাই, ইনশাআল্লাহ দেখা হবে, অইবো ইনশাআল্লাহ ভাই। দুবাই আইলে দেখা অইবো ইনশাল্লাহ। ফারহান আহমেদ ভাই, আমি, সরি, গেছে গিয়া। মামনি আল আইন থেকে, আল আইন থেকে, ইনশাল্লাহ ভাই। তো যারা যারা কমেন্ট কররা, অনেক কমেন্ট চলে যার গিয়া, আমি অয়তো দেখতে পারতাম না, দুঃখিত। তারা আবার কমেন্ট করি জানাইবা, যাতে আবার আমার চকুত পড়ে। রকের রাজা রিপন ভাই, হে কোন খানো? ইটা শ্রীমঙ্গল 5 নম্বর পুল ভাই। সাজিদুর রহমান রুয়েল ভাই কইরা সৌদি আরব জেদ্দা তাকি দেখরাম, ইনশাল্লাহ ভাই, সৌদি আরব জেদ্দা তাকি দেখরা। ধন্যবাদ আপনারে কমেন্ট করার লাগি। কাম আব্দুর রব, কোন জাগাত? এইটা শ্রীমঙ্গল 5 নম্বর পুল ভাই। এমডি হৃদয় আহমেদ ভাই, হাই। হাই হৃদয় আহমেদ ভাই। হৃদয় আহমেদ ভাই কোন জাগা তনে দেখরা, একটু কমেন্ট করি জানাইবা। আক্তার হোসেন ভাই, আমি দুবাই থাকি দেখিয়ার। ভাই, কোন জাগা ইটা? ইটা ভাই, আমরার শ্রীমঙ্গল তো সবে চিনইন, পর্যটন নগরী শ্রীমঙ্গল 5 নম্বর পুলর সামনে অ্যাক্সিডেন্টটা অইছে, কালকে রাইত 5টার দিকে আইয়া অয়তো ইটা পড়ছে। আক্তার হোসেন ভাই, দুবাই কোন জেগা তনে দেখরা, একটু কমেন্ট করি জানাইবা। মেইন দুবাই নি না, দুবাই তো আছে, অনেক শহরগুলা আছে। ইনশাআল্লাহ আমিও আরো কয়দিন পরে দুবাই যাইমু। আমার মেইন খবর আইলে আমার ডেট করি দিব। দুবাই আইলে ইনশাআল্লাহ দেখা অইবো। আর এইরকম লাইভ তো আমার থাকবোই। তুইন আহমেদ ভাই, ড্রাইভার হেল্পার কুনু ক্ষতি অইছে নি? জি না ভাই, ড্রাইভার হেল্পার কুনু ক্ষতি অইছে না, সবাই ঠিক আছইন, আল্লাহর হুকুম ভালা আছইন। গাড়িরও তেমন বেশি ক্ষতি অইছে না, একটা চাক্কাত মনে অয় সমস্যা অইছে, চাক্কা দেখছি ক্ষইয়া গেছে, লাগছে ওলাখান, খাদো পড়ি গেছে তো এক সাইড নিচে আছিল, আর গাড়ির মাঝে বালু আছিল, আর খাদো পড়ায় গিয়া কুনু সমস্যা অইছে না, সবটা ঠিক আছে। তো অখন কেরেং আইছইন আমরার কালাপুর তনে, কেরেং আইয়া ইটা উদ্ধার অর মোটামুটি ইনশাল্লাহ। তারা, আমি তো ভাবছিলাম মনে হয় পারতা নায়, অখন দেখি ইনশাল্লাহ মানে কেরেঙ্গে ইটা সক্ষম অইছইন ইটা তুলাত। তো ইটা দেখি উঠি গেছে মাশাল্লাহ, অর্ধেক রইছে, আরো আস্তে আস্তে ইটা পুরাটাই উঠি দিব, তারপরে ইটা ওয়ার্কশপ নিয়া কাম অইবো। আর বেশি বেশি করি শেয়ার করবা, যাতে এইরকম দুর্ঘটনা অয় না। আল্লাহ সবরে বাঁচাইতা, হেফাজত করতা। শেয়ার করবা, যাতে আরো দুইজনে দেখতা পারইন, দেখিয়া অয়তো সতর্ক অইতা কি, যাতে এই যে ঘুমের ঘোরে আইয়া, অনেক সময় তো রাত্রে যারা গাড়ি চালায়, এরা তো বেশিরভাগ ঘুমের ঘোরে আইয়া তারা অ্যাক্সিডেন্ট করে। কদিন আগেও অন্য একটা অ্যাক্সিডেন্ট অইছে, ইটাও ঘুমের ঘোরে। তো সিলেট আরেকটা অ্যাক্সিডেন্ট অইছে, ডাইরেক্ট বাস একটা গেছে গিয়া খালো ও জমিনো। তো ইটাও সম্ভবত ঘুমের ঘোরে অইবো। আর যাই হোক, আল্লাহ সবরে হেফাজত করতা, এইরকম অ্যাক্সিডেন্ট তনে রক্ষা করতা, বাঁচাইয়া রাখতা, আর খুব খেয়ালে গাড়ি চালাইতা। ওটাই। আক্তার হোসেন ভাই, আমি দুবাই আবু ধাবি তাকি দেখিয়ার। ইনশাআল্লাহ ভাই, দুবাই আবু ধাবি। আমি মেইন দুবাই যাইমু, আর দুবাই তনে তো এইরকম লাইভ টাইভ করমু, সাথে থাকবা। এইচ কে হুসাইন আহমেদ, কোন জাগাত এইটা ভাই? ইটা শ্রীমঙ্গল পর্যটন নগরী, 5 নম্বর ফুলের ধারো। ও দেখউক্কা, যারা শ্রীমঙ্গল তো চিনইন, বন্ধন কমিউনিটি সেন্টার চিনইন। ইটার মাঝে কেউ বিয়া খাইয়া থাকলে ওটা চিনবা অবশ্যই। ও দেখো, এটা বিয়ার সেন্টার, ও বিয়ার সেন্টারর পাশে। ইনো আসলেও প্রতি বছরে ইনো একটা অ্যাক্সিডেন্ট অয়। বাক্কা 1 বছর আগে সম্ভবত হু সাইডে রাস্তার পশ্চিম দিকে অপোজিটিভে একটা হবিগঞ্জি ওইরকম পড়ি গেছিল ইনো আইয়া। তো ইনো বাক্কা কদিন পরে পরে অ্যাক্সিডেন্ট অয়। তো এমডি রুবেল মিয়া ভাই কইরা, ভাইয়া কথাবার্তা খুব ক্লিয়ার, সুন্দর, ধন্যবাদ। আপনাকেও ধন্যবাদ ভাই, অসংখ্য ধন্যবাদ আপনারে কমেন্ট করার লাগি। এমডি শারিফ আহমেদ ভাই, আসসালামু আলাইকুম ভাই, এটা কুন জাগা? এটা শ্রীমঙ্গল 5 নম্বর ফুল ভাই। তো শরীফ আহমেদ ভাই, কুন জাগা তনে দেখরা, একটু কমেন্ট করি জানাইবা। আজকে তো অবরোধ না নি বা? দেখরা নি কিলাখান অ্যাক্সিডেন্টটা অইছে, ইনশাআল্লাহ সবাই দেখরা উবাইয়া উবাইয়া ট্রাকে কিলাখান তুলে। শামীম আলী ভাই কুলাউড়া তনে দেখরা। ও দেখউক্কা, এমনি বই চালাইছে, তারা বাইসাইকেল তনে পড়ি যার, বাইসাইকেল তনে পড়ি যার। আব্দুল রউফ নিতু, আল্লাহ হেফাজতর মালিক। ইনশাআল্লাহ ভাই, আল্লাহ হেফাজতর মালিক। মোহাম্মদ রাহিদ আলী ভাইয়ে কইরা যে কুলাউড়া থাকি, কুলাউড়া, কুলাউড়া। ধন্যবাদ কুলাউড়ার রাহিদ ভাইরে। এম রুমান ইসলাম, কুন জাগাত? ইটা শ্রীমঙ্গল। ইনো কিতা অইছে একটু দেখিয়ার আমি, দেখি। ইনো বাকি দিছে বা। তো ভাবছিলাম মনে হয় ইনো একটা মাইর লাগি গেছে, সব মানুষ একটা দেখি দৌড় মারছইন অমদি। আমি ভাবলাম যে দৌড় মারলা কেন লাগি, আমিও গিয়া একটু দেখি। তো আসলে দুঃখিত, মানে অনেক কমেন্টগুলা কিবা গেছে গিয়া। এমডি আব্দুল্লাহ এম, গোপালগঞ্জ থাকি দেখরাম, ধন্যবাদ আব্দুল্লাহ এমকে। এমডি নাজমুল ভাইরে, কুন জাগা বা এটা? এটা শ্রীমঙ্গল পর্যটন নগরী, 5 নম্বর ফুল। এমডি মারুফ ইসলাম, গাড়িটা কেন পড়লো ভাই? গাড়িটা রাত্রে 5টার দিকে আইয়া পড়ি গেছে। ওটা কেনে পড়লো ভাই, ইটা তো সত্য আমি জানতাম না, হয়তো ঘুমের ঘোরে অইব, হয়তো গাড়ি চালাইতে চালাইতে অনেক সময় তো ঘুম লাগি যায়, ইরকম অইব গাড়িটা পড়ছে আইয়া। তো আমরা দেখিয়ার গাড়িটা অখনকে সামনের দিকে বান্ধা অর, দেখি অখনকে সামনে উঠি গেলে ইনশাল্লাহ গাড়ি উঠি যিব আর আমিও লাইভ থনে বিদায় নিমু। আর আপনারারেও আর কষ্ট দিতাম নায়, যারা আছইন অউ তো দেখরা, হয়তো কিবা অনেকজনর ভালা লাগে আর বা অনেকজনর বিরক্ত লাগে, কিবা গালাগালি কিবা কররা মনে মনে আমারে যে অতখান ধরি লাইভ করিয়ার। তো আসলে ইটা একটা দুঃখজনক বিষয়। আমি আপনারারে দেখাইরাম ইটা, যাতে ইটা সতর্ক বার্তা, যাতে ইরকম আর দুর্ঘটনা না অয়। আর কেরেঙ্গে কিলাখান গাড়ি তুলের তো খাত তনে, আপনারারে দেখাইরাম ইটা একটা। নুমান আহমেদ ভাই, মানুষের বক্তব্য লও। মারুফ আহমেদ ভাই, ভাইজান, জগন্নাথপুর থেকে দেখিয়ার। ধন্যবাদ মারুফ আহমেদ ভাইরে। মানুষর বক্তব্য, সব মানুষই তো দেখে। ইনশাআল্লাহ দেখি। ও, আমরা এক ভাইরে পাইছি, ইনশাআল্লাহ আমরা জিগাইরাম যে ভাইরে। সালাম আলাইকুম ভাই। ওয়ালাইকুম সালাম। ভাই, ইটা, এই যে গাড়িটা পড়ছে, ইটা রাইত কয়টার সময় পড়ছে? শুনছি তো ভাই, 4টার সময় পড়ছে। 4টার সময় পড়ছে? জি। এমনে ড্রাইভারর কুনু দুর্ঘটনা অইছে নি? জি না, কুনু কিছু অইছে না। কুনু কিচ্ছু অইছে না। আর গাড়িটা ইটা কুন জাগার জানো নি? এটা কইতারাম না ভাই, কুন জাগা। কুন জাগার? আপনে মানে কতখান ধরি আছইন ইনো? আমি আইছি আধা ঘন্টা অইব। আধা ঘন্টা অইব। আচ্ছা, ধন্যবাদ। এক ভাইরে আমরা জিগাইছলাম, ও দেখউক্কা আমি উফরে, তো নিচে গেলে অবশ্যই জিগাইমু। গাড়িটা উঠি যার, ও দেখউক্কা। তো তাইন আধা ঘন্টা, তাইনর আগেও আমি আইছি, ইনশাল্লাহ। আমি আই আগে জানছি যে কিতা কিতা হইছে। জাহাঙ্গীর আহমেদ, জাহাঙ্গীর ভাইয়ে কইরা, ইটা জায়গার নাম কিতা? ইটা শ্রীমঙ্গল ভাই, 5 নম্বর ফুল। ও দেখউক্কা, গাড়ি উঠি যার ইনশাল্লাহ। মোহাম্মদ রাইদ ভাই, ধন্যবাদ কমেন্ট করার জন্য। ইনশাআল্লাহ, ধন্যবাদ আপনারে, ধন্যবাদ। এমডি ডিএ মান্না ভাই কইরা, ড্রাইভার সারা রাত মদ খাইয়া মানুষ মারে, ওরা টাকার বিনিময়ে মানুষ মারে। আল্লাহ জানে কালকে কাকে মারতে নিজেকেই মরে বসেছে। ভাই, ঠিক আছে, কইছইন, কমেন্ট করছইন, সব ড্রাইভারে আবার এগুলা খায় না, সব ড্রাইভার সমান নায়। ঠিক আছে, অনেকগুলা ড্রাইভারে খাইন, খাইয়া তো এরকম করইন। জানি না তাইন খাইছইন নি কি না খাইছইন না, এটা আমি কইতে পারতাম না ভাই, আমি শিওর জানি না। তো আল্লাহ তাইনরে হেফাজত করছইন, বাঁচাইছইন, তাইনর লাগি আমরা দোয়া করতাম যে বাঁচিয়া আইছইন। আর দেখরা কিলাখান অ্যাক্সিডেন্ট হইছে। মোহাম্মদ মঞ্জুর আহমেদ ভাই, ওকে দুবাই থেকে দেখরাম। ধন্যবাদ মঞ্জুর আহমেদ ভাইরে। ও দেখউক্কা, একটা গাড়ি মর্মান্তিক অ্যাক্সিডেন্ট হইছে, দুর্ঘটনায়। ও দেখউক্কা, ড্রাইভার বাঁচিয়া আছইন, যেইন ড্রাইভার, ইনরে আমরা একটু দেখার চেষ্টা করতাম। ও দেখউক্কা ড্রাইভার। ড্রাইভার তাইন ভিতরে হামাইছইন, গাড়ির ভিতরে হামাইছইন, ইনশাআল্লাহ। গাড়ির কুনু ক্ষতি অইছে না। আমি ভাবছিলাম যে একটা চাক্কা গেছেগি, ইটা আসলে ও এক্সট্রা এক্সপায়ার চাক্কা। আমি ভাবছি মনে হয় ওটা খুলিয়া গেছেগি। দেখরা নি, ও দেখো ড্রাইভার এখন কিন্তু গাড়ি স্টার্ট দিছইন, গাড়ি চলের। ও দেখো ড্রাইভার ভিতরে আছইন, তাইন স্টার্ট দিছইন, গাড়ি স্টার্ট অই গেছে, কুনু সমস্যা অইছে না। কিন্তু এখন মনে হয় তাইন চালাইবা না কিতা গাড়ি, আমরা দেখরাম। সাথে থাকবা। গাড়িটা এখন উঠি যার, উঠার পরে মনে হয় ইটা চলিয়া যাইতোগি পারবো ইনশাল্লাহ। অখনো ড্রাইভার ভিতরে। কিতা খাইছে? আপনে দেখছইন নি খাইছে যে বেটায়? দেখছইন নি? তে আর একজনর, মানে, একজনর বিরুদ্ধে জানিয়া মাতবা না, জানিয়া মাতবা না, বুঝছইন নি? খাইছে কি খাইছে বেটায়, তো তুমি তো আর দেখছো না, ঠিক আছে না নি? এগুলা মাতা ঠিক নায়। ও, তুমি জানো নি? এমপি আশরাফ গাজী ভাইয়ে কইরা, "ভাই, ইটা কুন জাগা? আমি বাংলাদেশ থেকে বলছি।" ভাই, ইটা শ্রীমঙ্গল 5 নম্বর পুল। শ্রীমঙ্গল তো অনেক মাইনষে চিনইন। শ্রীমঙ্গল যে পর্যটন নগরী শ্রীমঙ্গল। আহমেদ মহিবুর ভাইয়ে কইরা, "ইটা কুন জাগা ভাই?" ইটা অউ শ্রীমঙ্গল ভাই, শ্রীমঙ্গল। ও দেখউক্কা, ভিতরে কিন্তু ড্রাইভার আছইন, যেইন গাড়ি চালাইয়া রাত্রে আইয়া পড়ছইন, এইন শো আছইন। ও দেখউক্কা, আমরা ভিতরে দেখতে পারলাম লাল গেঞ্জি পরা ড্রাইভার, তাইন কিন্তু গাড়ি স্টার্ট দিছইন, গাড়ি কিন্তু স্টার্ট অইছে ইনশাল্লাহ, গাড়ি স্টার্ট অইছে। সম্ভবত একটু বাকি রইছে, ও দেখউক্কা কিলাখান মানে গাত কুদিয়া হামাইছে চাক্কা। আর একটু রোডর সামনে উঠি গেলে অত মনে হয় ইটা যাইবোগি চলিয়া। এমডি জিয়া ইউএল আলম ভাই, "ভাই আমি জুড়ী থেকে দেখিয়ার।" ধন্যবাদ জিয়াউর ভাইরে। ও দেখউক্কা, গাড়ির ভিতরে কিন্তু ড্রাইভার আছইন, ও দেখো তাইন লাল গেঞ্জি পরিয়া আছইন, গাড়ি কিন্তু অখন স্টার্টো আছে। ছোট নবাব জেকে, "মার খাইয়া খাইয়া লাগের।" মিজানুর রহমান, "সমস্যা কিতা ভাই?" সমস্যা ইনো কালকে রাত্রে একটা গাড়ি দুর্ঘটনা অইছে, মর্মান্তিক দুর্ঘটনা, আইয়া পড়ি গেছে আগে খাদর মাঝে গাড়িটা। এখন যে গাড়িটা উদ্ধার অর, ও দেখউক্কা। মানে খাদ তনে ইটা তুলা অর গাড়ি। অনেক গাড়ি জাম লাগি গেছে এই গাড়ি তুলার লাগি। দেখাইরাম আপনারারে, ও দেখউক্কা। মাশাআল্লাহ, গাড়িটা আসলে কুনু সমস্যা অইছে না, কুনু বড় ধরনর কুনু সমস্যা অইছে না। এটা টুকটাক কিছু ছিঁড়ছে ফাড়ছে আর কি, এরকম। তো আল্লাহর দোয়ায় আর অত তাইনর ফ্যামিলির দোয়ায়, মাই মুরব্বির দোয়ায় তাইন বাঁচিয়া আইছইন, গাড়িটাও কুনু সমস্যা অইছে না। আর যারা গাড়ি ঘোড়া চালাইন, তারার লাগি আমরা দোয়া করতাম। কেনে তারার দায়িত্বে আমরা অত চলাফিরা করি। কেনে তারা যদি গাড়ি ঘোড়া লইয়া বারইন না, তে আমরা তো এক জাগা তনে আরক জাগাত যাইতে পারতাম না ইনশাআল্লাহ। তো যারা গাড়ি চালাইন, তারার লাগি আমরা দোয়া করতাম, যাতে তারারে আল্লাহ হেফাজত করতা, সবসময় দুর্ঘটনা তনে রক্ষা করতা। সবাই আমরা দোয়া করতাম তারার লাগি, ড্রাইভার ভাইদের লাগি। আর অনেকজনে কইরা যে মদ খাইয়া, ওতা খাইয়া, আসলে ইতা কওয়া ঠিক নায় ভাই। একজনর বিরুদ্ধে না জানিয়া কওয়া ঠিক নায়। তাইন খাইছইন কি খাইছইন না, আমরা তো আর দেখছি না। হয়তো ঘুমের ঘোরে তো অইতো পারে, সারা রাইত গাড়ি চালাইয়া, দিনো গাড়ি চালাইয়া অনেক সময় দেখা যায় গাড়ির মাঝে আখতা ঘুম লাগি যায়, কওয়া যায় না। অ্যাক্সিডেন্ট আইলে ভাই কইয়া আয় না, বুঝছইন না নি? হঠাৎ করিয়া-ই অয়, হঠাৎ করিয়া আইবো। যখন অ্যাক্সিডেন্ট আইবো তখন তুমি বা কেউ বুঝতো নায় যে কোন কিতা অর। অ্যাক্সিডেন্টর 5, মানে, 10 সেকেন্ড বা 15 সেকেন্ড আগেই আপনে, মানে, দিন দুনিয়ায় অন্য জগতে যাইবাগি, এরপরে কিতা অইবো না অইতো আপনে কইতা পারতা না। তারা অ্যাক্সিডেন্ট করছইন বা ইয়ে করছইন, তারাউ বুঝতা পারবা যে অ্যাক্সিডেন্টর আগ মুহূর্তে কি হয়। মিজানুর রহমান ভাই, "আমিন।" ধন্যবাদ মিজানুর রহমান ভাই। তো যাই হোক, গাড়িটা উঠি গেছে, আর আমি লাইভ তনে বিদায় নিমু। অনেক সময় ধরি লাইভ কররাম, আসলে আমি কামো যাওয়ার কথা, আমি কাম থইয়া আমি আপনারারে দেখাইবার চেষ্টা করছি। সবাই দোয়া করবা, আমার লাগি দোয়া করবা, সবার লাগি দোয়া করবা। আমরা মুসলমান হিসাবে মুসলমানদের সবার লাগি আমরা দোয়া করতাম। আর সবাই দোয়া করবা, আর ভালা থাকবা, সুস্থ থাকবা। আসসালামু আলাইকুম। আর যিখানো যেটা পাই আমি রুবেলে তুলিয়া ধরি, সবাই সাথে থাকবা সিলেটি চ্যানেলের সবসময়। আমাদের সব জাগাতউ আমরার প্রতিনিধি আছইন, আমি শ্রীমঙ্গলের প্রতিনিধি। তো সবাই দোয়া করবা আমরার লাগি, যাতে আমরা সুস্থভাবে চলাফিরা করতে পারি। আসসালামু আলাইকুম।